Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Pinang di Balah Duo. Dan video hari ini adalah video Parmin. Parmin yang ka bara, bro? Parmin katigo baleh. Parmin yang ka-13. Di Parmin yang ka-13 ko, kami akan membahas tipe-tipe urang minjam piti. Sebelum mulai, jangan lupa untuk klik like, share, dan subscribe. Dan apo, bro? Nyalakan loncengnya. Nyalakan loncengnya, itu yang paling panting supaya kawan-kawan dapat notifikasi ke akun-akun YouTube kawan-kawan. Nio tahu videonya? Apa ya? Kau dah banyak. Assalamualaikum. Salam. Apa? Eh, ado paralu saya, ha? Ado. Ah, ado nan ka dikecek, di dalam lah mangecek nak. Ah, masuk, masuk, masuk. Duduk dulu. Jadi, duduk. Mak, duduk, duduk, duduk. Jadi, apa kabar ni, kau? Ado paralu saya. Ah, ado. Ni tu, dana 1 juta ni. 1 juta? Iyo. Pintu aja, Pak. Ah, bini nan apo patang lah. Oh, lah 9 bulan ni, Pak? Iyo, lah 9 bulan. Patang baru 7 bulan lah sabananyo. Kuciang je, Pak, nak ini. Oh, kuciang. Kuciang. Oh, kau ngojek. Ah, iyo, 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 iyo. Dia berapa paralu? 1 juta. 1 juta. Jam 1 juta lu, deh. Pak cek deh. 1 juta. Ada itu ni, ada itu. Bang. Siunya, ah. Sore lah, game deh. Adi, Pak, sore lah, tunggu je di pangkalan kau, deh. Ah, jadi gua antar ke pangkalan. Jadi. Sore kau, deh. Sebenarnya, ah. Iya, iya, Pak, iya, Pak. Sagan deh, semua. Eh, tak ada pinjam, ya, Pak? Tidak, Pak. Iya, iya. Iya. Kang, makasih. Iya, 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 iya. Eh, apa kabar, Pak? Apo? Aduh. Makanan mu tu silaturahmi, eh? Silaturahmi. Iyo, itu pasti. Baik, baik. Kalau awak mandan, mah. Iya, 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 iya. Sama kalau ngaji, ya, mah. Oh, iya, iya. Dah lah lamo lo ndak nampak, kan. Baa kaba anak ini, anak? Anak kini, ya, wisuda tanggal 1. Tanggal 1 Mei tu, sudah, eh. Datang, ya? Iyo, mancak lah, apa nak? Eh, tapi inyo lah. Sudah balik, sudah bacat. Sudah bacat, nyo kau balik, siap apa kan? Siap sudah ada, kan? Di gambar tu, bilo tu timbul rancak lah, mudi. Oh, gambar kau, itu lah gambar tang, Mak. Eh, rumah lah rancak, eh. Alhamdulillah. Lah sanang. Iya. Apa sih? Aleh. Rumah ni, rumah. Oh, lah, ingat. Itiak lah sebenarnya dia tu. Itiak lah, satu ikua lah. Alhamdulillah lah. Apa, ah? Apa? Eh, apa tu? Si ayam si tu lah, eh. Kami ya, ayam ayam lah. Tu, ya, ayam jantan banyak. Si, eh, tetangga. Tengok tu. Jadi gini, makasuik ang apo? Ang banyak ni, apo? Apo tadi? Banyak ni iko itu. Rumah lah, apo kai? Papan lah rumah bacat ya, nak sabar ya. Eh, silaturahmi, ya. Ya, silaturahmi, ya, rancak. Ah, tujuan nama ni. Rancak, eh. Nah, ikut, ikut, dan hari dah jam 3 kurang 2 inci ko. Eh, jadi apa ni, nak? Ambo paralu piti ni. Apo paralu piti? Ya, kan, kalau paralu piti tadi, tadi nak cek kau nak piti, ang tanyo bini dia, ang tanyo anak dia, ang tanyo rumah sudah bacat, nak cek. Bara paralu piti lah. Kok lai ado 1 juta lah ini, ah. Paralu piti 1 juta ini, ah. Eh, 1 juta, caliak beko dulu deh. Beko deh kaba ang deh. Ha? Deh, sagan. Dia beko lah kaba ni kok, jadi dia nak pai, ang banyak macam ni. Iya kan? Iyalah. Nanti kena usia tegak ni. Ah, kabar ni, yo, nakan? Ko, Mak. Awak kamari kan nak manyalang piti ka Mamak. Bara paralu piti? Awak paralu piti 1 juta kini, Mak. 1 juta, eh, Mak, piti Mak 1 juta lo donyo. 1 juta kan pas, Mak, jang awak tu. Tapi tu, Mak, tu paralu piti lo, Mak. 500 lah, Mak, gen, Mak. Eh, awak 1 juta paralu lo, Mak. 500 lah, deh. 1 juta, cok. 500. Ah, ada itu, ada itu, 800 lah, bantuin. 500 lah. 800. Mamak paralu 500. Indak, indak, tolong. Iko ka manyalang tu ka managih utang kan, iko? Manyalang, Mak. Ih, mangkonyo kalau manyalang tu bara bisa urang manyalang. Ko ado paralu bana. Indak, pokoknyo 500. Kok ado 800, indak bana, Mak. 500. Pak. Apa? Duduk dulu, Pak. Eh, iya, iya. Andi, jadi a makasuik yo, ang kamari buek. Makasuik kamari ko yo. Oh, ini sabananyo. Ah, tu. Paralu piti ini yo. Paralu piti. Ado 10 juta. Eh, 10 juta banyak lah, Miang. Yo, banyak tu paralu piti ini nak. Yo, kalau piti cash kini buek, antak 10 juta lah, ndak ado kini buek. Jadi, sudah mambangun patang. Sawah kan ado di siko. Ah, terus sawah, sawah. Alah, tu pusako sawah. Paralu, Pak. Tolonglah gadai sawah. Ndak, apo tu, Honda yang buku tu, Honda Nmax tu. Nmax tu jadi, alun lunas lah itu, baru paralu gadai lah. Tolong. Ini paralu bana. Ini paralu bana yang kini dia. Anak sikolah. Minta tolong. Kilo kali. Tolong, paralu bana. Bla, bla, bla. Beko tibo di dalam, lah, jua di bla, bla, bla. Makasih banyak, kawan den. Makasih banyak, kawan den, kawan den. Ah, duduak, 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 Cia. Bako, duduak, ah, duduak. Duduak, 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 ado karajo, Cia. Dulu tamu duduak. Oi. Rumah. Nan kini nan jadi, ang pinjam den piti 1 juta lu lah. Aduh, Pi. Pokok ang pinjam den, ndak mau tahu den, kini ko den paralu piti 1 juta lah. Pokok sore den tunggu ang di pangkalan, kok ndak foto ang yang samo jando yang sabalah den kirim ka bini ang. Jan. Bagi, mangko pinjam den piti 1 juta lah. Aduh, Pi. Ndak ado, pokok den tunggu ang di pangkalan, beko sore jam 4. Iya. Bawa roket, Bang Cagin, pokoknyo. Lah. Piti tu, enggak? Ndak paralu, ndak ado. Den tunggu ang di pangkalan lah. Kok ndak, foto ang lah, foto. Jan, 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 itu jan, jan, sebarkan foto lah. Jan. Yo, waalaikumsalam. Lamo deh bukak. Nih, sadang duduak. Apo kaba, Bro? Ado paralu dong. Dalam wak bicara. Di lua lah, Bang. Nah, dalam, ado paralu, ah. Apo paralu dalam? Sok-sok lalu. Yo. Assalamualaikum. Eh, sok lalu, sok lalu. Yo, ni seorang yo. Yo, yo. Hah? Yo. Yo, Bang. Yo, Bang. Jadi, apo kaba, Bro? Ado paralu sih, Bro. Ah, tu? Kami pinjam piti. Piti? Pinjam piti. Pinjam lah agak 1 juta. Eh, aduh, piti. Tanggal tuo kini. Ah, pinjam lah, Bang, agak 1 juta. Ndak ado piti, Bro, agak 1 juta. Aduh, piti. Jadi, sudah bayia anak kuliah, dong. Aduh, aduh. Apo, Bro? Agak 1 juta ni, Bro. Bro, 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 bro. 1 juta. 2 juta, ni 2 juta, ni 2 juta. Hah? Awas, eh, 2 juta, 2 juta lah, 2 juta. Iyo. 2 juta, eh. 2 juta. Apo 2 juta? 2 juta lagi. Nah, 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 nah. Baik, bagi ka wak 1 juta tadi, jan lamo-lamo lah. 2 juta tu, kan, kan. Tapi lah, doleh, doleh. Aduh, nyadoh, nyadoh. Deh, bapak piti, minjam ulah. Eh, iyo, piti tu mah lu, si Dangkian ado utang. Dan nyo kini janji ka bayar, beko langsung wak bayar piti. Eh, tanang wak, beko sore langsung wak bayar, beko si Dangkian utang ka wak. Inyo ndak tantu lah, piti ndak ado, utang lo ka wak, lah, lah, lah. Beko wak japuik piti wak ka si Dangkian tu. Jam bara ko tu? Sore lah, beko antan siko deh, japuik piti wak ka si Dangkian dulu, baru wak antan ka. Sore, iyo. Deh. Yalah, yalah, jan lah, nak. Eh, beko man, malah. Ayolah, tunggulah sajo ko deh. Yo, yo, yo. Yo, ni tunggu. Pinjam nak piti tu, Ken. Wah, gila. Bunuh ni si Malik, kau punya rumah. Ba a tu dia bunuh, ah? Ya, dia pinjam piti, kan. Nyawa orang tu ganti dah, piti dah nak dong ni, pinjam piti tu, Ken. Ah, jadi, jadi. Beko lah. Beko malam dah, dan boleh. Eh, kawan den. Den, musuh. Nah, dia pulang, kalau tengok. Musuh, Ken. Ah, ka bek ni. Ko, Mak, ah. Ko, mau suah ka siko nak. Ah, ka manyalang piti ka Mamak. Oh, piti. Bara paralu kamanakan piti ko? Awak paralu piti 1 juta, Mak. 1 juta, yo? 1 juta, Mak. 1 juta, Mak. 700 lah. 700 lah, Mak, nyo. Dek 1 juta, Mak. Ko dek tasasak bana, ko ndak, ndak apo ka Mak. Iyo, ko ndak, ko lah. Mak agiah 1 juta. Tapi beko baliaknyo 1 juta 500 lah. Pakai bungo tu, Mak? Ah, ndak bisa, ndak bitu lu, Nakan. Mak, piti ko paralu dulu dek Mak, Nakan, ah. Ko ndak, ndak masalah, Mak, no. Mak pikir, Nakan. Tu je, Mak, ado wak dek tasasak ko kini, Mak. Alah, kalian suai kan? Ah, itu suai, Mak. Alah, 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 alah. Beko Mak transfer sajo piti ko beko deh. Siap, siap. Pulang lah, iyo, Mak. Mak. Yo, Mak. Yo. Oke, sanak, itu tadi tipe-tipe orang minjam piti. Semoga sanak-sanak terhibur. Kami mambuek video ko bukan berarti untuk menyinggung sanak-sanak sadonyo, tapi cuman hanya untuk hiburan semata. Jadi, beko sanak jan sampai baper, jan sampai sanak tasingguang dek kami buek ko, jan. Hanya untuk apa, Bro? Kebutuhan hiburan semata. Kebutuhan hiburan semata, oke? Jangan lupo kawan-kawan untuk klik like, share, dan subscribe-nyo, dan aktifkan loncengnyo, dan tunggu video Parmin selanjutnyo. Sekian dari kami, pinang dibalah duo. Ciao. Pinjam piti, pinjam piti, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Tagak surang. Syuting. Parmin, yo? Parmin tigo balik. Nah, tema. Temanyo pinjam piti. Set. Set. Ka jadi caciang atau jadi nago, piliahlah. Dari kini bueklah keputusan dalam hiduik. Sabalun matoari tabanam, malam pun larut. Buek dado tanyo. Action. Apa nanti? Cak nak remote. Ombak datang badabuah, tapian harus barubah. Badabuah kapalo digalang-galang, tak pulang kayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa sembahyang lima wakatu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah pasti akan mancamkan. Sia nan basuh-basuh pasti akan berhasil. Itulah play tu. Itulah play tadi, bila buat video tu dah telah. Pasti. Lumayan lah. Kau ada profesional dia, tu bini yang lagi tu. Bialah kini den jauah, hiduik den bamandi paluah, bakarajo sampai subuah. Aku di mana? Aku masuk.